Республикаса общественникъяс йитчисны лӧп чукӧртан комплексъяс стрӧитӧм кузя сёрнитчӧм дорӧ. Водзын вӧр-ва министр Екатерина Киселевич юӧртіс, мый 2024-ӧд во кежлӧ мӧвпалӧны дасьтыны кык комплекс. Кыдзи нуӧдӧны уджъяс, висьталас Татьяна Супряткина. Шойнаты, Мандач, Соколовка, Зеленеч, Ыб, Койгорт сиктъяс. Тайӧ да нӧшта некымын площадка полигон улӧ вӧзйис вӧр-ва министерство. Видлалісны инъяссӧ муниципалитет да дӧзьӧритан ведомствояскӧд ӧтвылысь. Сегодняшние, так сказать, предложения, альтернативы. Тайӧ вӧзйӧмъясыс сы ради, мед кывны йӧзлысь видзӧдлас. Тайӧ зэв бур воськов. Петкӧдлӧ, мый чинаяс збыль кылӧны йӧзӧс да налы тӧдчана олысьяслӧн гӧлӧс. Став проект лӧсьӧдӧма думыштӧмӧн, эм санитарнӧй корӧмъяс, лӧсялӧны став нормативлы, колӧ сӧмын ӧтвылысь ӧні водзӧ видлавны. Лӧп видзанінъяс эмӧсь Воркута, Инта, Усинск, Печора, Вуктылын да Удораын, а мукӧд муниципалитетын полигоныс абу. Со Ухтаса лӧп чукӧртанінӧ ваялӧны колясъяссӧ Сосногорск, Изьва, Мылдін, Чилимдін да весиг Княжпогост районысь. А Сыктывкарса Дырносӧ ваялӧны республикалӧн квайт районысь лӧп. Техническая должна быть возможность, раз. Корӧмыс полигон дорӧ некымын: мед орччӧн некутшӧм ю эз вӧв, мед няйтыс сэтчӧ эз лэччы, и мед ылӧ эз ковмы новлӧдлыны, ӧд таысь ми кутам вештысьны. Комиын ӧкмыс полигон, регыд джынйыс вермас тупкысьны, корӧмъясыс на дорӧ вежсисны. Та кадӧ лӧп-ёг миян эз чин, сӧмын Сыктывкарын кольан во чӧжӧн пасйӧма 62 сюрс тонна, Ухтаын 34. Для Республики Коми, наверное, эта тема уже как бы актуальна уже давно. Комилы тайӧ темаыс важӧн нин зэв ёся сулалӧ. Колӧны бур полигонъяс, мед лӧсялісны став оланпаслы, и мед ставыс вӧлі вӧчӧма общественность да надзорнӧй юкӧнъяслӧн дӧзьӧритӧмӧн. Полигон местаяс и збыль бӧрйӧны ӧтвылысь: общественность, олысьяс да эксперт-экологъяс, мед лӧсяліс ставныслы и вӧр-ва эз няйтӧсьт. Все мы хотим жить в чистой республике. Ми ставӧн кӧсъям овны сӧстӧм республикаын, но ми ставӧн и вӧчам та мында ёгсӧ, а колӧ ӧд сійӧс кытчӧкӧ инавны. Пример пыдди позьӧ босьтны заводъяс, мый уджалӧны мукӧдлаын: Саратовскӧй область, Московскӧй область, Казаньын. Налӧн эм бур пример, кыдзи кужӧмӧн сортируйтны да переработайтны ёгсӧ. Общественникъяс вӧзйӧны оз прӧста паныдасьлыны гӧгрӧс пызанъяс сайын, а ветлыны сійӧ инъясӧ, мый чинаяс вӧзйӧны полигон улӧ, сёрнитны йӧзкӧд, надзорнӧй органъяскӧд, и сӧмын та бӧрын юалӧмсӧ водзӧ видлавны. Татьяна Супряткина, Ксения Лосева, Олег Жуковский, Виктория Науменко, Павел Лагутин, «Юрган» телеканал.